जय सेवा, जय जंगो, जय लिंगो। नेंडु बजार हतनूर मंडल तगा उमड़ा इनवल नाटे गोंडी धर्म परिरक्षण सभा कार्यक्रम नगा इद सभा तगा जंगो लिंगो दीक्षा पीठाधिपति कुमरा भगवंतराव पटेल साबु, जंगो लिंगो गण संस्थान राष्ट्र अध्यक्षुलु आत्रम रघुनाथ साबु, राजगोंड सेवा समिति राष्ट्र अध्यक्षुलु पेंदूर प्रभाकर साबु, माजी सारमेडी मड़वी बलिराम साबु, आने कुमरा कोटेश साबु, आने पीएचडी कैंडिडेट मंगम विषमराव साबु, आने अर्क संतोष साबु, ई सभा तगा वायवल आता। नाटूर पाईक दादालीर समदिर मीरे मायवल आता। जय सेवा, जय गोंडवाना।